Diton de Constantin è Dézormô. Noujéma partia. Tsaré pa na sin ré méchon si te prin déman pe cochon. N'y a ni vépro ni gran-méssa pe t'afranchi de té proméssa. La linga kope pe profon k'ona goyarda ou k'ona fon. Vô myeu n'épène dyin ton pyé k'ona krouè fène a ton landyé. Baye a l'ouvré se ke lu vin, a ton bou se ke lu konvin. I se farè grou revenu cho ke rtrovrè le tin pardu. L'ami ke goute dzo ton té dè s'in alà pe sou ke té.